Los capricis de Maime. Tot lo mond se regaudís dins lo reialme. Lo prince Maime es lo quatren filh del rei e de la reina. Es un nene amarvit que creis plan coma cal. Un mainat aimat e costosit. Tròp quitament, al dire de qualques unes. Quand Loís, l'ainat, se planh, degun ne fa pas cas. Quand Loiseta, la cadèta, plorineja, degun i fa pas moment. Quand Loisona, la tresena, plora coma una font, degun s'ocupa pas d'ela. Mas quand aquò's Maime que plora e se calcina, totes tres son furioses de veire que totes lai corron per lo consolar. Maime a crescut, e quand vòl jogar amb son fraire e sas doas sòrres, eles lo rebutan. Vai jogar amb los adultes que t'aiman tant! Mas es amb vosautres que me vòli amusar. Se me volètz pas, plorarai e vos puniràn, diguèt Maime, la mina rebeluda. Los tres autres s'agachèron un moment. Fòrt plan, li diguèron. Faguem una pacha. Cada còp qu'un de nosautres voldrà quicòm, tu ploraràs fins que o aja. L'endeman, Loís volguèt cargar son vestit de caça per s'anar passejar. La reina li diguèt: O t'interdisi! Maime se metèt a plorar. Plora que ploraràs! E la reina sospirèt. Anem, soi d'acòrdi per aqueste còp. Un autre jorn, Loisona voliá pas quitar sa polida raubeta per anar al lièch. Lo rei e la reina la cridavan, qu'aquò jamai se fasiá pas. Maime se metèt a plorar davant. Maime, ara n'i a pro de tos capricis! cridèron al còp lo rei e la reina. Dempuèi aquel jorn, lo palais es plan mai pasible. Los ainats son pas mai geloses de Maime e Maime es urós de se poder amusar amb eles. Plora pas mai, tant val dire. Enfin, qualque còp çaquelà.